Rul, ngapo lah sebulan duit aku ilang terus, Rul, Rul? Duit ilang berapo? Duit kan ilang? 1.500 ilang, Rul. Wih, 1.500. Oh. Kalu tengah dua dak? Duit kau tu ilang, jangan-jangan di kampung kito ni ado wong miaro tuyul. Aku jugo tekejut, banyak nian wong mendadak beduit. Emang kau tau cemano wong miaro tuyul? Nah, ciri-cirinyo tu tangannyo di belakang kan? Heeh. Nah, jalannyo bongkok mak ini dio tu. Oh, tong, tong, tong. Nah, terus dio tu jalannyo tempat wong rame, kumpul-kumpul lah itu nah. Ngapo dio wong rame? Iyo nyari wong beduit, malam ini gawekenyo. Kau nak tau mak itulah. Cak itu ruponyo. Iyolah. Nah, sikok lagi. Heeh. Dio tu galak maek-maek budak kecik. Oh. Dibelikenyo layangan budak kecik tu. Dio tu tibo-tibo mendadak beduit. Wih. Setiap bulan dio belanja barang-barang mewah. Oh. Itulah yang pikir selamo ni, pening palak aku. Baru tau aku, Rul. Tapi dipikir-pikir, pecak inisialnyo si A yo. Pacak bae tu. Iyo. Inisialnyo A M I R bukan, Rul? Nah, bener. Eh, kagek lu, siapo ngomong? Duo lemes, duo lemes. Muncul terus kamu bilang dari mano? Rul, kuping aku ni sensitif, Rul. Asak ado wong ngomongi aku, puset aku ni berdenyut. Bunyi? Iyo, bunyi pecak Ultraman kalu habis power. Mano bunyi? Kalu Ultraman kan tinut, tinut. Nah, kalu ini ngampok, ngampok, ado budak ngampok. Tau-tau. Idak, Bang. Kami ngomongi kamu tu, kamu tu cak la A1 nian itu nah, ciri-ciri wong miaro tuyul. Wajar. Rul, aku ni jalan bungkuk mak ini, Rul. Nah. Caro la tuo, pinggang sakit. Galak bekumpul tempat wong rame-rame tu, Rul. Aku ni nak nyalon 2024 ni jadi ketuo RT. Nah, galak ngenjuk budak kecik tu. Ih, aku kan masih kecik dulu, dak pacak beli layangan, Rul. Jadi pacak ngolok budak kecik. Oh. Suruh dio minta duit samo emaknyo, aku yang maennyo. Bukan duit kamu? Bukan lah. Nah, terus yang kamu galak belanja-belanja barang mewah tu mak mano? Rul, Rul itu. Kalu belanjo-belanjo barang mewah itu, Rul, terutamo aku galak beli furniture jati di Wong Kito Furniture, itu karena barang-barang jatinyo di sano itu kelasnyo premium, jati asli. Mereka tu ado tagline, Rul, sampe, Rul. Kalu bukan jati, duit balek, barang ambek lah. Nah, itu. Pacak cash and credit. Pacak. Iyo, jadi itu. Dik. Oh, Dik. Cak katek wong ini. Masuk ah. Ado apo lah sendal? 1.500, tengah dua. Ayo, Dik, kok. Dik. Oh, Dik. Dik.